Pembawa acara ba zi ma'ökhö andre. Ba fatua lö ma'afa'ema zi so ba fehede, ma'owai ita mafefu. Ya'ahowu. Pertama-tama, nifosumangema keluarga besar samalua pesta pernikahan ba zi ma'ökhö andre, dan kedua mempelai nifosumangema. Nifosumangema göi ira si tenga bö'ö lala wa'urusa, ira lala wa'urusa nga'ötönuhu nifosumangema moroi ba Ladu dan ira tuama moroi ba Hilituru. Nifosumangema Bapak Kepala Desa Tome, aparat perangkat desa si hadir ba zi ma'ökhö andre, termasuk lembaga nifosumangema. Nifosumangema göi ira Bapak Ibu tokoh adat si so bakha ba banua andre, dan si manö göi Bapak Ibu tokoh adat moroi ba Dome nifosumangema. Nifosumangema zui ira banuama sato sibai si no owulo ba zi ma'ökhö andre, ba wosaksikan pesta pernikahan zi darua niha talifusöma Ga Rini ba talifusöma ono matua moroi ba Humene. Ba töra-töra sa ya'ita si no orahu orudu ba zi ma'ökhö andre. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö ba wa'omasi-Nia khöda, me no irege tola falukha ita, heŵa'ae ya'aga mege moroi ba pihak Zowatö, agak ma'ifu bimbang, Pak. Niwolo'ö gögönikö malada ni. Ha wa mawa'ö bimbang ndra'aga ya'aga Zowatö? Pertama, banua no ahori so. Lala zi tenga bö'ö fa'urusa nga'ötönuhu, Pak Tome, no ahori so ira ba da'a. Atö ira Tomema, nibalo-baloima. Beberapa jam no tohare ndra'aga ba lokasi. Hingga so mege ira Bapak tokoh adat ba da'a manofu lamane, hana wa lö tohare nasa domeda? Hadia börö si no tazazi, si no ta'osahara'ö wangera-ngera, wa bahwasanya owulo ita ba zi ma'ökhö andre tepat bözi 12. Andrö dania lasofu ira Bapak Ibu tokoh bakha ba banua andre, dan ternyata so alasan ndra Tomema. Hadia alasan? Lamane terjadi kecelakaan. Lö ma'ila na sindruhu na tenga fabörö, lebih lama. Sehingga inönö göi cuaca lö mendukung, moteu. Andrö tabologö dödöda, dan ya'aga göi ba nahia andre bakha ba banua andre, lö nipersulitma Tomema sato sibai ketika ofeta ba nahia andre. Aboto ba dödöda da'ö ma'afefu dan tarasoi bersama. Hingga ba zi ma'ökhö andre Bapak Ibu, awal mege tabörögö acara andre, mamane, lö hadia si tobali awura dödö. Kedua, ba zi ma'ökhö andre, tentu no mege so mene-mene moroi khö zi tenga bö'ö lala wa'urusa, dan termasuk moroi ba nga'ötönuhu, ba wamalua tanö mozisökhi andre ba zi ma'ökhö, börö me no hasara dödö, pihak ndra alawe, pihak ndra matua. Andrö börö da'ö, masambut baik da'ö, dan mamane göi khö dalifusöma pengantin perempuan dan ono matua, mege, me masa lajang ami talifusö. Mungkin so zinödrami, bebas ami bergaya melakukan sesuatu hal sesuai dengan keinginan. Me no sa'ae tefalua wongambatö ba zi ma'ökhö andre dania, tentu ba zi so föna, fabö'ö gahe maena sa'ae. Fabö'ö gahe maena. Na mege bebas ita tafatörö ba zi khöi dödöda, iada'a tafatörö ba zomasi ita, itegu ita dödöda. Eda, harumani ena'ö lö hadia uwör ena'ö tatu muncul ba dödöda hal si mane da'ö. Tentu, na lö hadöi fahasara dödö, fahasambua gera-era ba zawena membentuk keluarga baru, tentu akan rusak sebuah keluarga baru. Andrö madöna-döna da'ö dania khöra talifusöma si no membentuk keluarga baru, ena'ö bakha ba mbanua andre böi terongo dua royali. Morosa ba da'ö dania. Da'ö nidöna-dönama. Ketiga, mege disampaikan Bapak Kepala Desa Tome, wanguma'ö so ma'ifu zi toröi ba lala nawöra Tome. Mamane, selama wa'asomi, wetaromi, bakha ba mbanua andre Bapak Kepala Desa, mamane matema ami untuk sementara sebagai warga Desa Laehuwa. Lö ma'ila ha wa'atomi i Bapak Kepala Desa. Hadia 150, 200, ma zui masyarakat fasihoku. Mamane i Pak Kepala Desa, da taikuti acara demi acara ba nahia. Gofu ha wisa ia dania he na tapersingkat, ba he göi na tamane tado'ö na salala huo-huo, lö masalah. Yang penting, fahasara dödöda da'ö dania. Na no idania awai zi tobali lala huo-huo khöra satuada, tokoh adat bakha ba mbanua andre, mamane lö makecewatö ami Bapak Kepala Desa Tome. Si öfa, ba zi ma'ökhö andre, no mawa'ö mege dari awal, cuaca lö mendukung. Hadia da'ö ilau pe. Andrö börö da'ö, ya'ita sowatö dan tomema sato sibai. Heŵa'ae okafu-kafu worasoida angin sepoi-poi ba zi tanö owi andre, böi ta'aukhuni botoda Bapak Ibu. Tola sa, tapi böi aukhu sibai. Börö na mo'otu-otu sa'ae dania wa'aukhunia ba falahu. Jadi, tesöndra wangabu dödö, muncul wehede si lö fagöna ba dödöda, ya'ita bersama ba nahia. Andrö börö da'ö, ya'ita sowatö, ya'ita Tome, si no hasara tödö ba zi ma'ökhö andre, da ta'owua-wua dödöda, da tasaksikan acara andre. Sehingga fabali ita ba nahia andre dania, lö tesöndra khöda wangabu dödö. Hulö zi manö zinangea mafa'ema ba zi mane nibe'era khöma kesempatan, ambö töra wehedema, ma'andrö wa'ebolo dödö, ba u'akhiri, u'owai ita ma'afefu. Ya'ahowu.